ᱠᱩᱲᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱚᱱᱚᱝ᱾ ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱤᱠᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ? ᱟᱨ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱷᱤᱠᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱭᱟ, ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮ ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱢ᱾ ᱟᱡ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱱ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱰᱮ ᱵᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱫ ᱵᱤᱱ ᱛᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱟᱲᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱜᱮᱫᱚᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱵᱤᱯᱤᱱ ᱫᱟᱫᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱵᱮᱥ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱮᱭ, ᱵᱤᱨᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱵᱚ ᱨᱚᱢᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱞᱮ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱜᱟᱱ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱟ? ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱤᱯᱤᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ, ᱢᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱟᱥᱟᱢᱤ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱷᱚᱫᱨᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱢᱟᱢᱚ, ᱯᱟᱴᱟᱣ ᱢᱚ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱱ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱱᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸᱵᱤᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ? ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱵᱤᱯᱤᱱᱟᱜ ᱠᱩᱞᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱠᱮᱫ ᱛᱮᱢ ᱦᱚᱸᱭᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱢ ᱦᱚᱸᱭᱮᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱠᱚ ᱦᱚᱸᱭᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱟᱢ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱟᱞᱮ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱟᱢ? ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ? ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱠᱟᱜᱼᱟ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱩᱥᱤ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱝᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱠᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ? ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱢ? ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚᱢᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱢᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱴᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱟᱹᱝ ᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠ ᱫᱷᱟᱨᱟᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ? ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱴᱟᱜ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱥᱟᱹᱛ ᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱤᱧ, ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱭᱟ, ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮ ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱢ᱾ ᱟᱡ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱱ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱰᱮ ᱵᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱫ ᱵᱤᱱ ᱛᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱟᱲᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱜᱮᱫᱚᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱚᱸ ᱫᱚ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱚᱦᱚᱥᱥᱚ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱷᱩᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱢᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱩᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ, ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ? ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱞᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱞᱟ ᱥᱟᱠᱟ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱞᱟ ᱫᱟᱬᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱥᱟᱠᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱯᱟᱛ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱞᱟ ᱥᱟᱠᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱞᱟ ᱥᱟᱠᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱟᱫᱚ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱮᱢ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱚᱱᱚᱝ, ᱰᱚᱵᱚᱞ, ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱵᱟᱭ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱡᱮ ᱱᱟᱪᱱᱤ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱚ᱾ ᱠᱩᱥᱤᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱟᱨ ᱴᱷᱮᱱ? ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱨᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱨᱮ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱚᱱᱚᱝ᱾ ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱤᱠᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ? ᱟᱨ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱴᱷᱤᱠᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱞᱚᱢ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱩᱯᱤ ᱜᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱭᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱦᱟᱲᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱩᱪᱟᱹᱲᱮᱱ ᱫᱚᱭ, ᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱩᱥᱤᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱦᱟᱨᱟ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱢᱟᱨᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱥᱟᱶ ᱢᱟᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱩᱥᱤ? ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱟᱹᱲᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱚᱱᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱱᱟᱛᱮᱜ ᱢᱮᱥᱮ, ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱᱮᱢ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜ ᱢᱮᱥᱮ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱵᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱫᱤᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱯᱮ ᱯᱩᱱ ᱢᱟᱦᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮᱛᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱵᱚᱱ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱫᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱨᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱨᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮᱥᱮ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱮᱢ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱧᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱧᱚᱜ ᱟᱢ ᱥᱩᱨ ᱧᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱫᱩᱲᱩᱵᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱚᱦᱚᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱦᱚᱦᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱧ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱨᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱩᱭ ᱢᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱟᱛ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱯᱟᱛ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱤᱧ ᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱮᱭᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ, ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱭᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟ, ᱛᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱯᱟᱣᱱᱟᱧ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱚ? ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚᱵᱤᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮᱞᱮ ᱤᱫᱤᱭᱟᱢᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱭ ᱫᱚ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱛᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱢ ᱢᱟ ᱵᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱯᱟᱪᱮᱢ ᱚᱰᱚᱠ ᱤᱫᱤᱭ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱟᱹᱭ ᱯᱟᱹᱨᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱤᱱ᱾ ᱧᱟᱢᱟᱭᱟᱞᱮ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱵᱟᱞᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱤᱫᱤᱭᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱤᱫᱤ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱤᱫᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱢᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱡᱚᱝᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱜᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱞᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱮ ᱫᱤᱛᱤᱭᱚ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ, ᱥᱚᱵ ᱠᱤᱪᱷᱩ᱾ ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱮ ᱨᱚᱜᱚᱲ ᱨᱚᱜᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱡᱮᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱯᱟᱣᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱯᱩᱱ ᱢᱟᱦᱱᱟ ᱥᱮ ᱥᱟᱫᱮ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱸ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱣᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱣᱱᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱮᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱡᱮᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱣᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱯᱚᱱ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱞᱮᱢᱮ᱾ ᱳᱦᱳ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱟᱫᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱚ᱾ ᱮ, ᱟᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ, ᱢᱟ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱮ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱥᱮ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱲᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱦᱮᱨᱮᱞ ᱫᱚᱦᱚᱣᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱮ ᱫᱮᱞᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮ ᱡᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱟᱯᱟᱛ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱯᱟᱛ ᱠᱚᱲᱟ ᱟᱯᱟᱛ ᱨᱮ ᱫᱷᱩᱠ ᱫᱷᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱚᱱᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢᱮᱫ? ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱢᱚᱱᱴᱟ ᱟᱫᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱥᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱟᱲᱚ, ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱜᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱟᱨ ᱜᱟᱲᱚ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ? ᱡᱮᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱵᱟ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ